ہراتم نن تینا خلقی ادب ءِ ہُرنہ تو اوٹی ننا براہوئی ادب ہچو وخت اسیٹی کم سلیتنے۔ موسیقی نا حوالہ اٹ مرے، خلقی قصہ غاتا حوالہ اٹ مرے، وساہت آتا تینا زبان اٹی لغت نا لفظ آتا او حوالہ اٹ ایلو قوم آتون برابر برسا کرینے۔ داسہ کہ ہرا جدید دور ءِ، پوسکن آ دور ءِ، ہرا کہ دا صدی ءِ، اکیسویں صدی ءِ، داٹی ایلو قوم آک مونی ہنار اور نن اوفتے آ پدی مسن۔ دانا اسہ وجہ تو ہندادے کہ ننا مخلوق تعلیمی حوالہ اٹ کم ءِ۔ ہرا گڑا ءِ مخلوق کیرہ چھٹفرہ، اونا دور ختم مریک، نن پوسکن ہمونا زیہا بحث کینہ۔ اور نن زمانہ تو اینو پگہ، خاص طور دا منہ سال ءِ مشینی ہراکہ ترقی مسنے، ٹیکنالوجی نا دور شروع مسنے، ننا رفتار بھاز کم ءِ۔ بس داڑے اینو پگہ سوشل میڈیا غا مخلوق فوراً دانگا پروگرام اس کریر، ایکا تیرہ تہ سوشل میڈیا غا فوراً مچا دنیا ٹی انت مریک دا چرینگک۔ نن دائسکان ہندا گڑا ءِ ہم جوان نباہفنگ ٹی افن۔ نن دا پیرنگ آک تپنہ، ورنا غاک چارہ بایدے او دا گڑا ءِ ہم جوان شیئر کیر۔ ایلو دائسکان ننا ہرا کہ قدیم آ گڑاک اریر ہمو مچ افس۔ امر کہ سنگت آک داڑے لغت نا حوالہ ٹی ہیت کریر، خلقی ادب نا حوالہ ٹی ننا دائسکان خلقی ادب مچ افس۔ ہرا پیرنگ آک اسو ہرافتا سینہ غاک تیٹی دا گڑا اسکہ، او ہم اسٹ اسٹ آ دا دنیا غا ہننگ ٹی ءِ۔ نن نے شہر ئنا ان، نے دیہات نا ان۔ نن شہری مرسا نیمہ زبان ءِ تو نن گیرام کرینن۔ ننا بروکا ہرا پدناک مرور، ننا ہرا کہ ماک او یا نواساک او، او شاید زبان نا چھارک اس ہیل کیر۔ اور او ہرا اسٹ تو زبان نا دادے کہ نن کوشش کین کہ اودے تعلیم نا زبان جوڑ کرفین۔ اور ننا بلوچستان ٹی دا سلسلہ شروع ہم مسنے، لیکن داڑا کاریم مننگ ٹی دا خاطرہ اف کہ ننا ہرا کہ ڈسٹرکٹ آفیسر آک ءِ، او زبان تو ہچو محبت اس تخپسہ، زبان نا شوق ءِ تخپسہ، تو او ہمو کتاب آک ایکا چھاپ مریرہ، داڑے او ہتپسہ تہ، اسکول آتا تقسیم کپسہ تہ۔ اسٹ تو دا حوالہ ٹی ہم ننے کوشش کروئی کہ مادری زبان ٹی اگہ تعلیم نا سلسلہ شروع مسنے تو داڑا نن کل مطلب الرٹ مین، دا گڑا ءِ کامیاب کرفنگ کہ کوشش کین۔ اونا نصاب ءِ کامیاب کرفین اور اوکا پد اسکول آتے ٹی دادے نافذ کننگ کہ جدوجہد کین۔ ہندن لغت نا، ڈکشنری نا حوالہ اٹ یا سوشل میڈیا نا حوالہ اٹ سنگت آک جوانو تجویز تننگ ٹی ءِ، دافتا ہم کاریم مریک۔ اور نن کہ ارے دا ننا کاریم نا رفتار بھاز سست ءِ۔ فرض کہ پروان صاحب نا حوالہ اٹ نن پارین سال ئسٹ تے مچا سال او مننگ کتو، یا لغت نا کاریم ءِ نن ہُریا دا اعلان ءِ کرینن، دا کاریم سست روی نا شکار ءِ۔ موضوع بھازو، کاریم بھازو، وخت کم ءِ، بندغ کم ءِ۔ مہربانی۔